Ay, Kepúa. Ay. ¿Por qué tú tienes que ser tan puerco? Tan puerco. Puerco, puerco. Oh, puerco. Ay, puerco. Tú a mí me asustas. Puerco. Oh. Håfa bida? Mira, así, Kepúa, así. Kepúa. Ay, ay, pondong. Mira. Kepúa. Kepúa. Ay, Kepúa. Kepúa. Ven, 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 ven. Come on, Kepúa. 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 Come, Kepúa. Hi, Kepúa. What you doing, Kepúa? Kepúa. Kepúa. Ay, pondong. Kepúa. Hi, Kepúa. Míralo. Hi, Kepúa. What's that? Kepúa, what's that? What's this? Hi, Kepúa. Kepúa. What's that? What are you doing? Hi, Kepúa. Hi. Kepúa. Hi, Kepúa.